Şêrkerdoxê ma delal, Kayseri de fetelîyayîşê ma dewam keno. Küçük Şöbe Çimen, dewa Küçük Şöbe Çimen derîme. Na dewe bestîyê kotî ya, bestîyê Sarız ya. Sarız kotî yo, Sarız ilçe Kayseri ya. Lê ma de kam esto? Lê ma de muxtarê na dewe esto. Rê xo name kero. Ma ve xêr, wes a, se kena? Xêr bi silamet, şima kî xêr ameyî. Xêr mendî bî. Namê to çik o, muxtarê? Namê mi Hesen Koyuncu yo. Muxtarê na dewa? Muxtarê na dew, muxtarê Şöbe Çimen o. Çiqaş wext o muxtarîn kena ta? 17 serrî yo. 17 serrî yo ke ta muxtarê ta ya? Muxtarîn kon, evet. To se kerd na dewe rê, na 17 serrî yo? Dewa sima rindek a, na dewe rê to çi xizmet ard, se kerd? 17 serrî ravêrê ke ez bîyo muxtar, na dew de aw çin bî. Aw çinê bîye? Tabî, aw çin bî, mi awa na dew ardi. Hîrê di cayan de sondaj dayê piro. Nika awa ma, o zaman çeyê ma şenik bî, miletê ma kul Anqara de bî. Çimkî dewa ma de aw çin bî ya, o yüzden milet nîyamêne. Vatên ma bîrim dew, dew de aw çin a. Feqet ma sondaj da piro, ma dewa xo de aw ardi. Nika miletê ma kî Anqara de kulî memurî bî emeklî. Yî memurî amay dew, nika dew de yên 6 haşmî dew de nişen ro. Zimistanî 14, 15 çeyî mi bî, usar sî benim şeş hotay çeyî. Her serrî dîrî bonî virazînê. Sixintê ma tenê ûk o, raya ma falan rind nîyê. Raya sima rind nîya. Evet, nika to uwa arde dewe rê, zof çi xizmete kerd? Kanalîzasyon arde. Yanî dewa ma nika sixintî nîmend. Nika sixintî nîyemend. Çi hizmetê ma esto, hemen hemen îşte wertê dewa ma emser beno parke. 1750 metre kare beno parke. Îşte ma wertê dew ca can rayê ma bozuk î, ma yê rayê xo kerdî ûk se, sixintê ma nîmaneno. Tam merkezê Tirkîyeyî vac îta ro. Hem nahet Malatya rê nezdî yo, nahet Qeyser rê, Sivas rê nezdî yo, Maraş rê, kul hemen hemen ara de 100, 150 kîlometre yo, biliyor musun? Her ca ra nejdî yo. Dewa sima kî rindek a, ama nîya. Miletê ma bak, miletê ma eğitimli yo. Miletê ma çok aydın o. Miletê ma bağlı jübnan o. Miletê ma bağlı jübnan o. Dewa ma qesa xo kul jû a. Dewa ma, yanî sohbetê xo falan bağlı jübnan o. Öyle şey de, ûk nîyo. Meymanî ra kî hes kenê ma, vak diye. Miletê ma meymanan rê hes keno. Miletê ma gerçekten bağlı jübnan o. Yanî bağlı memleketê xo. Miletê ma yanî hemen hemen çîyê ke xo esto, yanî xuyê xo fena rind ê. Başka da yanî. Çi rind, çi rind ê. Dewa sima, sima qesey kerde. Şêrkerdoxê ma delal, ma vake, Küçük Şöbe Çimen, dewa Küçük Şöbe Çimen, muxtarê na dewe de ma qesey kerde. Raştî kî dewa xo zaf rind a, zaf delal a. Ma rê, ma ve muxtarê ma dewe kî fetelîme, ma dî. Ci ra xatir biwajîme, xo rê raa ma esta, şêrîme. Xatir bi to, muxtar. Xatir bi şima. Xatir bi to.